Nɛn go̱rɛ bi na dhɔlɛ. Ɛ? Kɛn lɔc i̱ thi̱n. Ma thi̱n ci jɛn. Yio̱k bɛ kɛ col wa thuɔɔk gɔ̱a̱r. Yio̱k kɛ col kɛ yio̱k thuɔɔk gɔ̱a̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛn ma? Ɛn ma? Ɛn lat wee di? Okay. Ma gor di te mi tɔ di kɔk ma. Di mi no juzu, juzu. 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 No. Te yuri mini mu. Te yuri. Ram en mu kɔc kɔc thin. Ah, kuma mu kɔc kɔc. Mu na ka fridge. Mu kɔc kɔc. Ma jɛ la ma te gua luŋ. Te yuri mu ne nam. Te yuri. Ku diɔ. Ku diɔ. Ai ai, ma kɔc kɔc. Ku diɔk dɛkɛ dɛkɛ ti dee ma gat ma. Okay. Nɛ kɛ kɛ nuɔ dɔŋ ran. Mini wi rɛ jɛ ma ki nuɔ tɔ ti ma ku diɔk dɛkɛ na kɛ lɔŋ. You were not a form two. Nɛ ma ri na ti rɛ jɛ bɔn. Do you come with two teachers? Nɔ ma diɛ jɛn bi ŋuan ma. Ah, jɛn. Ni ku pay luaŋ ni ma. Te yodi ku ŋuni ɛnɔ. Hey. Ku pay duwe ji pindi janya. Ma ŋa ŋu ci ko biɛn ni al ni al ma. Kama tɔr tɔr. Jara kama tɔr. Duwe ci na bɔrɔ ko ma. Aŋu. Ɛn ci ko la do tem ne jus ma. This man. Imanda. Nen ji̱ thuŋ ni Gambɛl. Ɛ? Dee guic ni cop ni kɛ. Ɛn official di ni jus yuni gua̱th. Continue. Ci koŋ ni jagat. Ɛn koŋ ni jagat. Mu put yɛ baŋ wä ci ji̱ lar jus ni wä. Ma ci koŋ la mɛ ɛ ram dil mɛ dee koŋ jus yuni wä. Kɛ ji̱ lar wä. Ka yɛn ji̱ Gambɛl ɛn ji̱. Gal gal. Bɛ ji̱ thuŋ ni Gambɛl. Baby, ɛn ci nɛ. Oh. Sorry. Ni mana ɛn ci nɛ ɛn tɛ mɛ lɛl kɛnɛ. Ram din mɛ cɛn kuɛ guic nɛ. Bi ni bi. Bur pɛlɛ yɛ gua bur. 70 years old man. Wow. You are a mumu man. But din cɛ di ni na mi cɛ kɔn ɛn ka America. Ya di. Ka America, mi cɛŋɛ na America. Ah. Ci ruac la ci te ŋi̱i̱c guɔ kɛ. Kua̱c ji̱. A jɛ ri pay gat rɔ pak kui̱ dee dee. A pay ben ka America. Ruac kɔn. A ka̱n dee tëëkɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ci nɛn dee. But ala ɛn ni wal tëëkɛ mi ci guɔth ɛ ka̱mä. O, yio̱w ta̱a̱ bäkɛ ti̱i̱t kɛ jɛ. Tin kɛ bɛn ti man. Kɛ ɛ nyɔk bä. Lurɔ dee ka̱m ni kɛ ram mi gɔaa ci kɛ mi ti̱i̱t. Ci nɛn dee. But gat mɔni cɛ mundɛ moc gua̱a̱r. Ɛŋu mundɛ rɔ ma si bi cam ki. Really, nigga? Kɛ kui̱ dee bi kɛ mun jus mama. Photo. No be juju be that. A ti si kɛ ŋa̱ ni baŋ kɛ ti lɛlɛ tɛni kɛ ni jɛ. Continue. Yio̱w la kɛn tɛ kɛ a ka̱n. Ji̱n jɛ kuni nɛ. Ŋunɛ juzi. Duŋ kur, duŋ kur diɔk, duŋ kur diɔk. Ala yio̱w cɛn kɛ bɛ la raar ku jiɛn kɛ dɛ kɛ duŋ diɔk. Photo. Duŋ kur diɔk na ma pɛl ma. Kɔn kɛ lɛ ka. Ji̱n ram mi di la. Ni baŋ nɔm de ɔ gak kɛ kä ŋurɔ de kini kini ti 1 billion and 30,000. Ni mɛn bɛ rɔ ni ji̱n. Ni mi dɔŋ go̱r nyɔk. Yaŋ ŋäl si. Mɛ ka ku ka̱n. Yaŋ ŋäl si. Ɛn ka yɛn a ŋuci. Guiy dhol mɛ kuat jɛ mɛ na kuat kɛ cɔ. Ɛn mɛ ɛn mal si. Ka ji̱ Gambɛl ŋa ŋa ma ji̱ di nyɔk kuat. Ɛn mɛ ɛn ka mal si ɛn ikɛ mɛ pɛk. Di kan ko pale du ran wa no. Mo nya ko ngadi mo nyok. Ya, na ma marinda mo. Marinda kana ro ni. This man. Di na. Ɛn. Ɛn de no ngala. Di ka ko de te te. Di jɔ ni ni nyok. Nya sokir. This man. Ma ngala pel ma, kon tan me kam. Mɛn mi kui̱c mɛn. Mɛ duath thi̱n. Bi kɔr ku bar. Lakin ɛ kam bi kui̱c ko ji̱ ti na. Bi ni ba kɛn ba ni bi cɛ kɔn kɔn. Kɛn kɛ kɛn. Ani ci lɔc nal tɛɛth. Lɔc ci lɔc nal tɛɛth. Min dɛn nɔ gɛrɛ bɔrɔ kuidu la kuidu. Ŋäc ŋi̱ jɛ kuidu la kuidu. Ama ni dɔŋ bɔrɔ kuidu la kuidu. Cara la kuidu la kuidu. Ah, Kwidu la kwidu. Min dɛn bɛ gura kwidu la kwidu. Ŋäcni jɛ kwidu la kwidu. Amani dɔŋ gura. An bɛn. Bi ŋanɔ? Mi ka cɛ ki lɛ na ben kɔ juni kɔ. Okay. Kɔ ni juni kɔ. Eh? An jɛn bi ben kɔ ni juni kɔ adɔ. Bi jɛn ti zanya. Jɛn. Kɔ adɔ. Ci lɛr lɔŋ man ni. Cä mac duec ji̱ pi̱i̱n ti ja̱ny ja̱ny. Garɔ ŋul ŋɔk kui̱ yɔc ɛn kɔn jɛn ben. Yɛn diɛ jɛn la kal kal. Ka nya, ka guɔr kɛ bɛl nyin ta̱a̱ ni nɔ rɛ. Hey. Yuk kɛ cɛ kɔk ɛn in bä. Yuk ram dä. Jɛn ŋut in kuak kɛn yio̱w ni naŋ bɛŋ ka kul wä nɛn a ka nɛn. Ɛn tɛ bɛr kuk ŋun ji̱n ti̱t dee. A ko. Kan ma ŋuma ɛn tɛ ram diɛ bi kɔn mi kan ma. Yio̱w cikɛ pɛn. Yio̱w pɛn. Bär ŋun lɔ ji̱n, yio̱w ci pɛn. Ɛ bro, ji̱ laar kɛɛl ɛmɛ ɛn. Ji̱ ti̱i̱t ɛ kan ma yio̱w pɛn kɛ. Cuun cuun pɛn lɔc ku, lɔc ku pɛn i̱ piny. Ala yio̱w ta̱a̱ pɛn kɛ jɛ. Ta̱a̱ i̱ piny kɛ ɛn ca riɛc ɛ thil bi̱i̱t. Ji̱n mi thilɛ puɔ̱t ɛ ma ji̱n. Ji̱n ci tëëdi ji̱n ɛn go̱o̱r ɛ bi na dhɔlɛ. Ɛ, ji̱n pɛn lɔc ku piny ma ji̱n ci jɛn. Yio̱w ku pek kɛ col wa thuɔɔk gɔ̱a̱r. Yio̱w kä col kä yio̱w thuɔɔk gɔ̱a̱r. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r.